شناپ دیری ٹی، زیب آہوت خن تا شوخی ٹی، ڈسرے سوبنا تاری ٹی، بلبلو پیکا تا گوازی ٹی۔ کنا جوان انگا دے تا حوالے، کنا جوان انگا دے تا حوالے، کنا جوان انگا دے تا حوالے، کنا جوان انگا دے تا حوالے۔ چتنی گوشنا پتینی ٹی، زیب آہوت خن تا شوخی ٹی، دسرے سوبنا تہاری ٹی، بلبل تیرکا تقاضی ٹی۔ کنا جوان انگا دے تا حوالے، کنا جوان انگا دے تا حوالے، کنا جوان انگا دے تا حوالے، کنا جوان انگا دے تا حوالے۔ السلام علیکم، بلوچستان میڈیا نا سنگت آک، اسہ وار ولدا اینو نن چلتن آ بسنن، یقیناً استو نمے برف باری نن نشان تسنک۔ اوڑتو اوار اینو صوب ئنا ولدا نمے نشان تسن تو داسہ بسن واپس چلتن آ، اینو بھلو رش ئس واپس چلتن آ، اور داڑے ٹائما کرے سنگت آک کچاری ہم کننگو، اور گڑاس سنگت آتے خنان کہ تینکہ چاء کریسو، بندوبست مسنو، چنکو چنکو چھوٹوک ہم بسنو تو اوہم انجوائے کننگو خاخر نا، اور داڑے نن تو اسہ سنگت اس موجود ءِ، نن اوڑان ہرفینہ کہ او دا حوالہ نا انت پائکک۔ خواجہ کل آن مست کرے تعارف تننگ کیسہ۔ ملک نور الدین رئیسانی، کوئٹہ غان کنا تعلق ءِ۔ الحمدللہ دروگی آن برف باری مس ننا شار ٹی، خاص کر چلتن آ، اینو کل مخلوق بسنے، چناک ہم ایسنو، فیملیک ہم انجوائے کننگو، نن ہم خاخر کرینن، سنگت آک کل بسنن۔ تو انت میسج تننگ کیسہ انتئے کہ چلتن ٹی کرے، ساتھ ساتھ کرے، حیوانک ہم مریر، اوکے علاوہ کرے، ننا مخلوق مسافرک بریر مہمانک، تو اوتو تو مخلوق تینا امر رویہ ءِ تخے؟ ای تو ہندا پیغام ایتیوہ کل آن مست ہرا کہ ننا سندھ پنجاب خصوصاً کراچی آن بروکا مہمانکو اسپیشلی اوتا خیال ءِ تخنگے، عزت ءِ کننگے، ہر ممکن تعاون اوتے تو کننگے۔ ہچو قسم نا اوکہ پریشانی داڑے مف۔ اوڑان علاوہ ہرا کہ فیملیکو ننا بریرہ انجوائے کننگ کے، تینا چنا نیاڑیک ہتیرہ داڑے، اوتا خیال ءِ کننگے۔ اور داڑے ننا چلتن نا امر کہ خنیرے ساہدارک اریرک تو گڈاکو باقی ساہدارکو اوتا خیال ءِ کننگے، شور شرابہ زیادہ مف، اور الڑ بازی ہرا کہ فیملی تیا یا ہنوک بروک آتے برف خسنگ، دا گڑا مف۔ عزت اٹ تینا انجوائے کیر، انٹرٹینمنٹ کیرک، تینا اراتے کار۔ اچھا، نن اسہ گڑاس خننگن کہ گڑاس مخلوق نا کرے، گاڈیک پسائنگانو، سنگت آک تینا مدد تینٹ کارہ، کشنگو تہ تو اسہ جوانو عمل ئسے نما۔ الحمدللہ، دا ننا بلوچستان والا تا مہمان نوازی ءِ، نن تینا مہمان تا عزت ءِ کننگ چانہ، ہرا کہ مشکل اٹی مریرہ بالکل تینا اوکہ توار ہم کپسہ، اوتے خصوصی کارہ، اوتا گاڈیک کشرہ، اوکہ مون آ راہی کیرہ، اگہ کس ئنا پٹرول ختم مسنے، پین پریشانی مسنے تہ او تینا ذات آن کارہ، اوتے تو مدد کیرہ، ہیلپ کیرہ۔ لکھ منت وار۔ یقیناً بلوچستان میڈیا نا سنگت آک دنکہ خواجہ پارے کہ ہرا سنگت آک بریرہ بایدے کرے، اسٹ تو کہ چلتن نا خیال کیر، ایلو انتظامیہ ہراٹ چلتن نا داڑے موجود ءِ، او تو جوان رویہ اٹ پیش مریر، انتئے کہ نن خننگن ہزار آ تعداد آ مخلوق کرے، چلتن نا کنڈ آ بسنے، دا تو بھلو اسہ خوشی نا ہیت سے، اوکان مست ننا مخلوق کرے، زیارت پین علاقہ غاتے ہناکہ، دا اللہ پاک نا اسہ کرم اس مس کہ ننا مخلوق زیادہ سے زیادہ کرے، چلتن نا دا وار نا بننگ ءِ۔ تو داڑے گڑاس ننا بلوچ مخلوق کرے، مری او، نن اوتان حال احوال کینہ بلوچی ٹی۔ ادا بیا، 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 بیا۔ ہاں، بیا۔ ادا چے حال ءِ؟ طبیعت جوان، بیدار، خیر خیر۔ چے میسج ءِ دے مخلوق آ اور گندگ ءِ ما مخلوق انجوائے کنگ ءِ، چے بابت گوشت؟ من ہمے گوشگ کہ مئے سندھ پنجاب ءِ یا کراچی ءِ مہمان آخت انت اور ہمائی من عزت ءَ کنوں اور خیال ءَ سنبھال کنوں اور مئے بلوچ ءِ کہ است، مہمان ءِ باز عزت ءَ کنت۔ دومی کہ است مرچی ہزار گنجی پارک ءَ آختگوں۔ اے فیملی والا است انت، دومی بلوچ برادری است انت، دومی چک است، کسانہ کسانہ است انت، آ برفاں جنگ انت، لیوا کنگ انت۔ لکھ منت وار۔ ادا چے کئے کئے سنگت تو گون؟ ہاں جی، سنگت تو من چار سنگت اوں، یک عبدالغنی مری ہے، خیر الدین مری ہے اور یک اشرف مری ہے، من گل محمد مری توار کنگ انت۔ اچھا، کہ برف بھی پدا ظاہر ہے چا اگر نہ بھی تو پدا مزہ نئے۔ تو چے چائے مائے جی بیتہ؟ سر، من چاہ دو کھتاں، او مٹھائی دو وارتہ، چاہ دو کھتاں، فتے نغن کھتاں بلوچی۔ اچھا۔ جی، او ما غریب نون کجا روے؟ برزا روے جالا؟ نہ سر، برزا رہوں۔ منتوار۔ جی۔ یقیناً سنگت آک دنکہ سنگت آک پاریر اور داڑے سنگت آک تولوکو، نن او تو تولینہ ہم اوار اور کچاری ہم کینہ، گڑاس سنگت آک چلم ہم ایسنو تین تو اوار، تو گڑاس سنگت آک تین تو چلم ہم ایسنو اور چلم ہم ظاہر ہے کہ ہراڑے کائک سنگت اس، سنگت تو اوار انجوائے کیکک۔ تو دا ٹائما نن تولوکن اور ننے ہم یخ کننگ، یقین چاس اینو تہو چکنگ نے، تہو مفروسس تو اینو دا برف ئنا مزہ غاک پین اسرہ، لیکن تہو نا وجہ آن لیکن ولدا ہم بھلو تعداد سے مخلوق بسنے اور نم خننگو چنکا چنکا چناتے، اگہ کنڈ نشان ایتے آصف جان کہ اوہم کرے گوازی کننگو اور شغل کننگو، تو دا یخ اٹ ہم مخلوق کرے انجوائے کننگ۔ تو لکھ منتوار۔ مزید مون مستی سنگت آتتو حال احوال کینہ، منتوار ان نما۔ منتوار والے۔ ٹائٹ و برف اس بسنے ماشاءاللہ۔ مچے یخ ارے اک، بس امک کینک، بس شوق اکو، سنگت آک پاریر کانبو چکر اس چلتن آ۔ بسونک داڑے چکر اس، تینٹ سمائنے خنسہ۔ ہمارے رش کش ہمارے۔ رش کش ماشاءاللہ جوان ہے۔ ٹریفک ہمے کہ جام مسنے خنسہ۔ تقریباً ننے نیم گھنٹہ اس لگا داڑے جاگہ اس کہ بسن۔ خنسہ دا مش کل برف ہی دنیا ہی۔ تو دا یخ اٹی مخلوق نا فیملی تو بسنے؟ بس فیملی والا ہم بھاز بسنو، گڑاس خنہ شیف گاڈیک پسائنگا اسرک۔ بس مخلوق شوق ءِ، بس امر کیر بریرہ۔ ہندا وجہ آن کہ کوئٹہ ٹی دا وار نا داخس برف متو، ہندا وجہ آن مخلوق بسنے کہ ارے داڑے چلتن آ۔